Piggiæ o là. Oh, trilli, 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 dieci mosseche, mandilli, mandilli, no ti n'è, dieci mosseche ti n'è. Oh, gnao, gnao, gnao. A-o belin comme te cao. E foto, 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 o belin comme te bruto. E semo de sena. E semo da fose. Eh, Scì, scì, i atri i cantan, i cantan, tanto ghe son mi chì à lavâ o piscio da in tæra, perché gh'avemmo un gatto bastardo ch'o l'é sempre in calore perenne, tutto o giorno, tutto l'anno, ch'o no l'é in graddo de pisciâ comme se deve, no? Bastardo, gh'avemmo mille can, gatti, ratti do belin che piscian dapertutto, e tanto gh'é a sguattera, no? Sempre a serva gh'é chì. Pe de ciù son anche bionda. Pöi besorriva che anesse da-i sindacati, perché chì no se gh'â fa ciù, no l'é poscibile. Ma i me pagan 3 franchi l'oa pe fâ 18 oe a-o giorno, ma mi no sò se l'é normale, ma l'é poscibile unna cösa do genere? E che casso! E intanto i atri i cantan, i cantan. Gh'é pòsta pe ti. Me ciammo Giubatta e son o postin de Gh'é pòsta pe ti. Questo o l'é l'invito da Maria De Filippi. Donca, vedemmo, gh'é scrito: invito da scignoa Maria De Filippi pe anâ sabbo seia in televixon, che gh'é quarchedun. Speremmo ch'o sigge o poæ de ste doe nesce chì ch'o vëgne à ciappâle. A menestreña que. Stupida comme unn'öca! Ti t'ê stupida, ti scciuppesci! Ve auguro de figge gramme comme viatre. Anemmo avanti. Cöse gh'é? Scusæme. Cöse casso ti veu ti? A l'é a Maria De Filippi ch'a scrive. Oh, a veuggio piggiâ mi a lettera De Filippi, eccola! Dammela chì, dammela vedde! Dammela chì, bastarda! Fæme vedde. Me ghe vorriva i speggetti, ma gh'é scrito unna cösa belliscima. Scicomme sei brutte comme doe sete, i ve veuan à interpretâ e doe scimmie into pròscimo film de King Kong ch'o vegnià realizzou fra un meise. A protagonista son mi! Mia scì! Doe scimmie do belin! Ti t'ô preghiesci, eh, de fâ un film, e invece ninte! I v'an çernuo pe risparmiâse o trucco. Cösa l'à dito? Comme? O no te vëgne o dubio che i l'aggian vosciue perché gh'an ciù baffi che un òmmo, ste doe nesce chì? Scì, ti gh'æ raxon. Veu dî che e portiò da l'estetica Vanesia. Cöse? Armeno i l'avian a parvensa de doe figge. Me vaggo à imbriegâ pe sta bella notiçia, mia. Piggite unna ciucca, basta che no ti guiddi. Comme se m'avessan strassou a patente, mia. Perché lê a se peu inciuccâ e niatri dovemmo beive orzata? Perché ciucche sei za sensa beseugno de beive. Ah, ciucche semmo za! Vivo inte unna famiggia de nesci, devo ammettilo. Condividei o filmin pe piaxei, salvæve armeno viatri.